Hunkuna video ra, ay ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni wane WhatsApp ra, ni ga te ka WhatsApp kuleero barmay, i kwaaray ma ye bi. Zama i ga bay kaŋ han fooyaŋ cin haray da ni go ga kwaara din guna, ni ga di ni mo-izey ra kaaro ga furo gumo. Boro yaŋ go no kaŋ gonda mo har, mo problème. Inshallah, hunkuna ay ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane WhatsApp kuleero barmay. Ok, to, masha Allah, mate kaŋ cine i ne i wane WhatsApp ra ya-cine. Sohõ da ni go no ni wane WhatsApp ra ya-cine, furo a ra ma guna neewo beene, tomtom bi-ize hinza kaŋ ni go ga di neewo. Tomtom bi-ize hinza din. Ay ma daŋ a se a ga may. Nga ne neewo, tomtom bi-ize hinza din kaŋ no araŋ go ga di. Sohõ ma naanu ya-cine. Da ni na naanu, ma naanu ya-cine. Da ni na naanu, ma ka neewo. Paramètre. Ma ka paramètre ra ya-cine. Da ni furo paramètre ra, ma ka neewo, neewo ihinkanto do neewo. Ma furo a ra ya-cine. Ma naanu ya-cine nga mo. Za ni na naanu, ma guna neewo beene, i sintina do ya-cine. Araŋ go ga di mate kaŋ cine WhatsApp go, a go ga kwaaray no ya-cine. Sohõ ma furo noodin beene wana ra, ya-cine ma naanu nga mo ya-cine. Za ni na naanu ya-cine, ni ga di ya-cine, a ga cabe ni se hantum hinka ne. Kaŋ ni se wane, a ma ye kaŋ ni se ne haray wane. Sohõ ni go ga di a, hino, i WhatsApp wo araŋ ga di kuleero i kwaaray no. Yadin ga, sohõ i ga ba i ma kuleero barmay.